Khaw tin te i fimkhur ang u tiin min puansak thei hram ula tih ka duh a. Nichinah kawmna min rawn nei a, nakin deuh lawkah YouTube-ah pawh rawn en ula, chungah pawh chuan veng tin te kan fimkhur theih nan uar thei ang berin veng tin branch te pawh an rawn puansak se tiin ka chah mawlh mawlh a. Nichinah Mister Wheelchair khan a rawn be leh a, ngawi rawh, kan buai deuh hlek, nakinah ka rawn be dawn che nia ka ti a, kan inkawm leh ka ring. Chutah te pawh chuan ka sawi leh ang. A hrilh hi inhrilh ngun mawlh mawlh a ngai a ni. Nôpaw zy, unaw lâ kia, NGO kia, a khih zawpi kia ta, he tu pa ta eima cha sa cha bie hla ze. Eima cha sa i tu la, ni so pa châta. He za he kha eima MTP president reih ta. A zang nang chu ta he su le he ta. A sa le reih ta ta, sa tua le pa ta. A na di ko cha, a ta na di ko cha. A su le che nge de mo ta. He ze ze dua a pa le pa wa sa na ta. Keimo lô ka to le.